Владимир Уйба восьтіс Москваса ВДНХ-ын «Россия» войтыръяс костса выставкаын миянлысь экспозиция. Сійӧс нуӧдӧм йылысь тшӧктӧм кырымаліс Россияса президент Владимир Путин. Выставкаын петкӧдчӧны 89 регион. Водзын странаса быд субъект петкӧдласны ассьыныс позянлунъяс. Анастасия Михайлова стӧчмӧдас. Выставка вылӧ локтысьяс вермасны веськавны Комиӧ Москваысь петавтӧг, визуальнӧя. Гуляйтны Маньпупунёр вылын, кежавны Параськ тыяс вылӧ, аддзывны, кыдзи судзӧдӧны му пытшса озырлунъяс. И сегодня, и всегда говорю о том, что основная гордость нашей республики — это наши люди. Люди, которые живут на Крайнем Севере, в Арктике, и очень добродушные, очень открытые, с горячими сердцами и открытой душой. Экспозиция шӧрас ловъя пожӧм, коми пармалӧн пас, а тані йӧра, голография. Петавлӧ гӧсьтъяс дорӧ. Выставка вылӧ локтысьяс Россияса уна пельӧсысь да мукӧд странаысь воӧмаяс. Чуймӧны. Первое чувство такого тепла. Медводз кыла, тані шоныд, мукӧд субъектыс быттьӧ бокӧ вешйӧ, пырӧ локтан чужанін дорад. Эм павильонын и коми керка, гӧсьтъясӧс вочалӧны зырянскӧй традицияӧн. Тӧдмавны ассьыд тотемнӧй пемӧстӧ весиг позьӧ тані. Мы только вот зашли, и уже мы впечатлены таким. Ми сӧмын на пырим, и шензям нин, зэв мича. Татшӧм серпасъяс, ставыс ӧдйӧ мунӧ, вежласьӧ, быттьӧ ветлан ӧтарсянь мӧдарӧ, ёна кажитчис. ВДНХ вылын нуӧдісны Россияса эзысь сикӧтш квест. Проект ӧтувтӧ рытыв-войвыв кытшлысь 11 регион. Владимир Уйба пасйис, миян республикаса Чилимдін 2021-ӧд воын вӧлі эзысь сикӧтшлӧн юркарӧн. «Россия» выставка мунас локтан вося апрель 12-ӧд лунӧдз. Коми Республикалысь лун индӧма нуӧдны декабрь 19-ӧд лунӧ. Сыктывкарын регыд лоас томъяслӧн ресурснӧй шӧрин. Уджъяс мунӧны юралысьлӧн тшӧктӧмӧн. Выль шӧринӧ кутасны волыны том активистъяс, вермасны пӧртны тані олӧмӧ ассьыс мӧвпъяс да кӧсйӧмъяс. Мы достаточно долго искали место под такой молодежный ресурсный центр, потому что, ну, это должен быть уже на сегодняшний день некий центр притяжения молодежи. И, наконец, мы нашли, на наш взгляд, подходящее место, помещение. Это центр Сыктывкара, это четвертый этаж торгового центра «Дом быта». Ну, он уже, по сути, сформированный такой центр города. Ну и здесь достаточно много молодежи, потому что рядом расположены красивая зона отдыха, парковая зона и набор каких-то молодежных таких кафе, закусочных, куда особенно летом и так молодежь стекается, поэтому, на наш взгляд, все-таки это место достаточно удачное. Ӧні шӧринын мунӧ капремонт, лӧсьӧдӧма ӧнія кадся выль дизайн. Татшӧм шӧриныс Сыктывкарын эз на вӧвлы. Есть и обязательные мероприятия, мастер-классы. То есть у нас Лоасны мероприятиеяс, мастер-классъяс, том йӧз кутасны волыны, пукыштны компьютер сайын, зарядитны телефон, нуръясьыштны, и сэк жӧ ми кутам висьтавны проектъяс да томъяслы позянлунъяс йылысь. Шӧрин восьтасны во помӧдз, нюжмасьны некор. Медым удитны пӧртны олӧмӧ юралысьлысь тшӧктӧм, воисны отсасьны Народнӧй фронтысь том йӧз. Мы команда, которая Ми команда, миян девиз: ми сэні, кӧні колӧ отсӧг. А тані миян ӧтувъя удж. Очень бы, наверное, хотелось, чтобы Окота, мед ставсӧ тайӧс вӧчисны томъяс, медым чукӧртчылісны социальнӧй некоммерческӧй котыръяс, кодъяс дасьтӧны проектъяс, пӧртӧны найӧс олӧмӧ. Томъяслӧн во восьлалӧ республикаті. Выльмӧдісны томъяслысь шӧрин Усинскын, водзӧ дзоньталӧны Ухтаын томъяслысь керка. Бӧръяысь сійӧс дзоньтавлісны 1985-ӧд воын. Мы планируем здесь аккумулировать всю молодежь. Ми кӧсъям чукӧртны татчӧ став том йӧзсӧ, быд во петкӧдлам, мый ми вермам вӧчны, миян коллективъяс, клубъяс. Став выльмӧдан уджъяс Ухтаын помаласны Выль воӧдз, тайӧ лоас том йӧзлы бур козинӧн. Комиын котыртӧны колана профессия том йӧзӧс велӧдӧм. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн регионса бюджет тшӧт весьтӧ дасьтӧны медикъясӧс. Таво целевӧй да контрактнӧй сёрнитчӧмъяс серти велӧдӧма 102 специалистӧс. Медицинскӧй учреждениеясӧ локтіс уджавны 68 том медик. Иван Морозов нима медколледж быд во лэдзӧ 300 специалистӧс. Унджык кольччӧ Комиӧ, каръясӧ. Медым ышӧдны томъясӧс мунны сиктӧ, медводдза курссянь тані нуӧдӧны районъяс больничаяс да поликлиникаясын веськӧдлысьяскӧд аддзысьлӧмъяс. Уджтассӧ нимтісны «Менам ичӧт чужанін». Уже на выпускном курсе мы стараемся Выпускнӧй курс вылын нин ми мӧдӧдам студентъясӧс практика вылӧ больничаясӧ, кытӧн найӧ кутасны сэсся уджавны. Медучреждениеяс и асьныс ыстӧны том мортӧс целевӧй велӧдчӧм вылӧ. Сыктывкарса коймӧд номера челядь поликлиникаын ӧні босьтӧны профессия аскиа 17 педиатр, невролог да отоларинголог. Том специалистъяс уджалӧны ӧтвыв наставникъяскӧд. Таво Сыктывкарса челядь поликлиникаӧ локтіс куим педиатр, куим медсестра да кык фельдшер. Лукавить не буду, очень сложно. Ог кут ылӧдчыны, зэв сьӧкыд, но меным век отсалӧны отделениеса веськӧдлысь, медсестраяс, мукӧд уджъёртъяс. Ог на куж сёрнитны мам-батькӧд, гӧгӧрвоны кагаӧс. И юрад ӧдйӧджык казьтыштан, мыйӧ велӧдісны университетын. Дзоньвидзалун министерствокӧд сёрнитчӧмӧн Анна Слаутина велӧдчис Архангельскын, босьтіс диплом да локтіс республикаӧ аслас верӧспу Николайкӧд. Вот я работаю уже второй месяц. Уджала мӧд тӧлысь, вочасӧн велалан, уджъёртъяс отсалӧны. Кӧсъя на велӧдчыны эндокринологӧ либӧ неврологӧ. Николай ачыс Воркутаысь, эскӧ, мый кольччас Комиӧ. Кыдзи и Кристина Забоева, ныв таво помаліс Сыктывкарса медколледж. Вообще, мне нравилась Медицина меным кажитчис челядьдырсянь, кажитчӧ йӧзлы отсавны. Менам колана профессия, верма отсавны и семьялы, и матыссаяслы. Целевӧй да контрактъяс серти студентъяс велӧдчӧны колледжын, вузъясын да сідзжӧ ординатураын. Мунны мӧд регионӧ том специалистлы ӧні оз нин ков. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.